Јакшылар, нӧкӧрлӧр, на связи Австрия. Бӱгӱн изӱлер башталды. Мен бойымныҥ миллионер нӧкӧрлӧримниҥ айылына, виллазына келдим. Мында эжинип ал турум тойо не, бесплатно. Кӧрӧр, мындый панорама берейин. Је, может, узак кӧрӱп турган подписчиктер билер мен сӱӱп турган, эжинип турган јерлеримди. Мында тыҥ тереҥ эмес, је бир 20 метр болор. Вот. Менде мындый ластылар бар. Кӧрӧр, мындый суун. Вот. Оноҥ дезе бу мындый очки, кӧскӧ кийип ал турган. Бу мындый колго кийип турган карбоновый ластылар, колго не. Вот. Кыскарта, 2 минуттыҥ туркунында солундарымды куучындап берейин. Ӧткӧн неделеде мен амыралтада болгом. Оноҥ улам дезе, улам посттор ол эмезе аналитический статьялар бичиир аргам јок болгон. Мен дезе јакшызынып, уйдыҥ сӱдин бойым саап алып дезе, мында је австрийский кӱйӱ болуп калган, барып, тӧрӧӧн-туугандардыҥ ондо койлорын кайчылап, ӧлӧҥ эдип, оны амыралта эдип барып јӱргенис. Нези солун дезе, бойыныҥ тӧрӧӧн-туугандары башка-башка не улустардыҥ не, ӱй кижи јанынаҥ болзо, мында штирийский диалектле куучындажып турган. Олор дезе не, Шварценеггердиҥ тӧрӧл јериниҥ таайлары болор. Вот. База кандый солун совет айдып берейин: эжинип турзаар дезе, качан да калаҥы эжинбегер. Мӧндӱр-Соккон јурттаҥ бойыныҥ ӧйинде бир јиит уул та кайда да, Москвада ба, Новосибирскте ӱренген болгон. Оноҥ Айаныҥ кӧлинде эзирик эжинип турала, дипломды иштеп алала, не, Москвада иштеп ӱренеле, кайра јанып јада, ондо чӧҥӧ берген болгон. Достаточно јиит уул. Вот. Эјелери националкада ӱренген ошкош эди. Фамилия-немезин ол јиит уулдыҥ мен ундып койдым. Оны этпегер не. Ол јакыганы ондый болор. Јакшы јӱрӱгер.